Ахыр вахта Данялын някӀ мягькемда къыкъин. Йыгъын-йыгъын гьавдена никӀее, хаӀмде нимее улеппы гятхеейид, саат кьоӀд къаткъеейид, кӀакӀбы йыкъкъас дагьим мичи, дагьим. Гьуджон маъасда аху, цӀоббара гийинмишхьа, гичӀуна маӀгьаллеехъа. Субул хьеейид, къадагъанче дегье кьоӀдмиинджад эвайий ыӀхийхаӀ. Вазнана, ачухна, аязнана хаӀмбишда сайий. Пикъи алла сес-самур дешдий, къузу балашиннее гьар сура никӀеейий. Астрономиейка мактабее марагъ ыхьеейид, къийгъа ахрее къамее аркӀын деш. Анджах бурджбы джураъас аӀхаӀнбыний. ЧӀаран ишыгъ гьеленбы, лагаран ишыгъ гьеленбы, улени яхкъука гора аӀкьаӀна-кӀане ыхьай ашкараъас эйхьенбыний. Сайид аргъыни бурджуле са цӀун къоппишхьа джуни сурахъа гагьидагъал. Метеоритбы эйид хьи, атмосферее гёткун йыхпихьи экӀайкӀананбы. Аллагьее рагьматаъана едикӀле кӀарранангъа цӀабы къедже увгьумега, мягькемда тапшырмышынний ки шавхсяп хабар гьимаъа. Чуьнки манбы югни инсанаашикӀле нийхьи экъеджен. Куфейки къарал гъаттити. Анджах деш, гьин хъу, хъу, гя, гя, дуьзеда къадам маӀгьаллеехъа гичӀу. Букренче илгъечӀин. Бал гьаркьын илякка Сайин лахтун карий. Анджах къелбы идаткинимний. Джигей къорсун ахуна. Сайид: «Ассаламу алейкум», тирхел. Оса сес къадир. Сексенмишхьана. Гьиняхъа, шахъа илякку. Яраб, гьина вукӀул йыгъ-йыгъыле харабоошеб. Дегье мугъурранан гъат сес букъихьи. Дуьшее байин караний хъуъуна. Арчар, Аллагь кумашина. Гозетеле, мен гьаман сес. Амайкьан. Ши гьаммаше шосхъа абайленбы. Шу гьуджоо гьиъий шас аянда вод. АӀраӀфеехъа чапхун авхуйнбы. Я шахъа дёохьее, я гьиняхъа. Меслягьатыква хъу къайхъа. Исмаари шихьари эвунад. Я къешилхъа. ВакӀле къийхьен сесбы дишин, къут-къутбы водунбы. Хъимайкьан. Титрамишхьа, титрамишхьа. Бес дохтурее эйгье вуд, давлениейке, холестериныке, инсультыке, ишемиейке, вая сар. Манбы дигин тибы вод. Аллагьее кумагыле, шавуджад хайир дешин. Гьазирране вушалхъа кӀыры гяххъас. Гьазирра эйгьен, гьазирра. Анджах йизди хъуленче гьуджоона къурчи. КӀыры гяххъе. ЦӀерра, лоппара ихьева эйгьенбишилхъа бенд мехьи. Манбише йыгъын хав гьаккараъас. Хав гьаъава эйгьенбишилхъа бенд мехьи. Манбише сихпихатхъа аъас. Деди-гъодилхъа инанмиш мехьи. Манбише яӀххъыле хъигъаъас. Къоншиква сегьрат вадже. Са йыгъыл иляккасда хавден авур аху. Една-деккына джига къомегьее, барака вихьес. Саджу Аллагьылхъа инам гьеъэ. Сайид пайгъамбарылхъа, суннайлхъа. Купсив йикӀел ханваъа. Иншаллагь, дженнетее гурушмишеепхьес. Вирыгъ сугъвалцина, хан аккабы итум кесин ваъас. Даниял къорсунин шиннее хиле джигее ар ахуна. Сайид супрун дадалар гьеква гидгъал.